Baba. Ai ni. Ana, na. Nawa. Kuna mwana bana? Kuna tole yana. Ya. Ya, jisi ya wanga wanga. Ngoni ndawa, ngoni fokisa ko pa ni wada ngoni jana ngukunya. Ya. Wala ninja? Nalio, nalio ne kudamu na. Nekuta? Nekuta mu ne. Ani shukuri baka masha ya. Mama ya masha. Ena mama ni? Eh, na mungwa. Nalio ne ako ngalio. Ina wanda bobie. Muna ngami bika kuha kanjili ya jine kiwa mahani. Makala makabie no mungwa. Mahene kuta. Esu. Abe bamwe? Abe. Ma. Ira. Ni kama nkep. Ya. Oh, kono masha, ha? Ya. Ai, nalio nga kuna ndio nga. Kulia jiba mugano mutume. Eh, liala. Ala abe bamwe. Abe ba? Mutima nyango dola hapo ni. Ma, ko na ndjala ni. Hapo. Ile no. Kudu mande ala bemu. Pare ko nkoto funyenge menyi ya? Ya. Hapo. Eh, no telefoni ya wada na wada. Manji bage mbolo fu masha. Mutupu masha mo? Mutupu masha? Eh, wati ndjitupu ondjala, ndjikupule uda mutupu masha? Ndjitupu ondjala. We mani, uda ndjitupu ondjala. Yo, muliano nga, no kwetu, ame kuna hejili ya. Muliano nga haya. Uma ya me. Ya. Ndi bana kutjinda vipuka, masha hile mu? Na mano ondjale tu. Eh, wati ndjitupu ondjala tu. Na, kela, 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 man, kela. Na mande kuna kutupa ya man. Kutjinda ono mande, uhanda kutjinda masha, kutjinda ono mande? Eh, handa kutjinda mande. Kuna kutjinda? Kinda abe. Mai hombi yange abanga, mai tu kwa kala mama kai. No, no. Oh, ya kulia. Mene kwa la, ya, heba mene nuchu. Ana, no, mene kulia, manya na telefoni wana nya. Eh, wati kuti ndjitupu ondjala. Ma telefoni mu hadi hadi awa. No, mene masha. Ya, da. Ndoko, na dulia wibu kulia nyingi. Ne, kwa kuma na yanga, mene masha. Eh, eh, nakupulile kuti una ondjala, wati ndjitupu, pahe watjinda mbiange. Munduna nayo, joma. Wenda, ali ada. No, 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 no.